Bru Daily News and Entertainment nai tongnai joto takhum khum mma mpha hanao phaiyong. Skangther wo nang no khakchangmo hambai mai yaphaihphi ou. Khe tini yo chung malai ma le chini Bru ni modern song wo le skangthaoh rchah ye, chung no khakhom khe saphainai chini ata Baidoram bai tao chung malai nai, tini yo chung kaukma salai nai. Nang joto suh, bo video no yaphang chimchu dop thaoh ri ye nai nai hing ye joto no skangthaoh wo ang ma kabau phi ou. Khe nata bangma ni samung bangma tongmo wo nung bo Bru Daily News wo phaiphi mai ba ye nung no skangthaoh wo khakchangmo kaukma ma saphi ou. Khakchangmo ang pho. Khe nata tao chung skangthaoh wo nini ching yo chung simchumo ma le nini intro hing na mai hing nai, emne nung no simungma chung no sisa sakhnari di. Aini mmung khe Baidoram no, hing khe aini tre keha document wo keha tre keha mmung tong ou, abo khe Paul hing yag ou, Paul Reang. Hing khe aini para khe purbe khe, jang Dergang Moyol, North Tripura, Kanchanpur sub division ni Swigarpur para hingnaima ni keha chrai se. Abo Swigarpur para khe Bangladesh border. Aro ni keha chrai, akhe ang poremo khe BA pass khe ha. Hing khe aini taoh khe taoh wo ang present wo tongmo khe, aini present address no hingphi sti, Anando Bazar wo no tong, North Tripura, Kanchanpur. Khe taoh khe taoh wo nini emne family yo le nrao family member le bsa so kaphi? Chung khe chung masa broi. Ang, akhe aini broi, aini bsayouh mkhunoi tong. Aini bsayouh houhgra khe taklai bai 2022 madhyamik ripai ye paidroi. Khe tre keha chrai tong ou, bung taoh wo bo 2022 academic year wo, class 4 wo no tongja ou, broi bsa mangnoi. Khe, nata bo taoh baha wo purbe wo le chini Bru ni burchouh bura chrai khnai khe baja ma phungthou, nini gan no khnai ya khe, aimon pho aimon ni khe saroi ongmo phongmo ni, abo dei khe ye khna saphi ma phaimo, taoh baha le nini gan chung khna ma nuhsaothaih ya khe ongmo ma ba, tma ni karon chung no sisa sakhnari di. Bo khe actually ar se, sob somoi yo keha jug sláimo tong. Brouh rao purbe yo khe chung steh steh phuh wo khe patlung yachu ktor rao kálai ou. Yachu bsa jora tori mai, tori no károi ou, aphuh ni somoi yo joto yachu tori kámainaiha abo brouhha no bari khe ye mai sanai, abo ni jora wo goh chári ye tongrungnaiha. Uchih tre aphuh ni somoi yo chung nuhphi ou, julpi klau khe ye, abo julpi klau khe ye je somoi yo aphuh wo chole tong phuh wo, je abo julpi klau khe ye tongmainaiha, abo bung no goh chári no happy hing hing yag ou, abo happy khe bodei khe khunju maising ramo. To sani hingmo kau khe bo se jug hing ye keha tong ou. Abo jug khe chini Kaubru bai khe waslouh rthung rthung, wagra rkong rkong. Je skang phainai rao le rkong rkong no ongpai ou, bo le nature se. Khe je yakgu tedroih yo inspired ong de ong ha, ba naturally de ong ha, ba by condition de ong ha samai ya, je brouh upcoming brouh ongnai abo bung no tre keha jora ni panda wo bung slái thanngphai ou. To amo e chung jehetu, mane, bishes kore ang, jehetu jodi se mistake ong ya ming khe, Raisa cheingnaiha direct khe chung pho khesa bi phaimo mi. Chung khe abo rchahnaima ni ground no khe wagra pho hingmai ou. Ongba ye chung rkong rkong ong tong mi, ba ongpai thanng mi, are hing chung ye choungmai ou. Khe taoh chung emne khnalai ha. Wagra bu rkong rkong. Waslouh khe bu rthung rthung hing ye taoh chung khnalai ha. Abo khe, mahinai chung mchima khe na bo rchahmung dei yo ba, ang le pura ri total di khuikhaoh hing dei nung ha hing sam dei khe de klái ya ta, chung no sa sakhnari. Abo ek ekta age wo, ek ekta period wo abo bini demand hing se tong. Abo bini demand ek somoi yo chung, singer ni kau no sa ha ba, bono ma sa nai. Ek somoi yo Lata Mangeshkar, mai sa nai Nightingale of India. Abo bung jokhon bini khorang ya khe keha director pho satisfied mai ya khe ong tongmo broima se. Bini yakgu tedroi ni tre singer rao jokhon jora souhphai thanng khe, abo brouh ni demand aste aste abo mane kome no thanng, favoriteness kome thanng. Khnathao ya, mba ya? Khnathao, no doubt. Bo sar pho brouh ni je mane demands, brouh to sob somoi se looking for something new. Je ma suh kta se sob somoi brouh rao mai mchu. Tar mane Lata Mangeshkar ni gan khnathao ya, ya. Mohammad Ajis ni gan khnathao ya, ya. Bini khorang khnathao ya, ang bo ya. Bo sar pho brao khe aini baoh yo khe kcham. Brao le khna ha. Bo sar pho, I want something new. Khe je keha suh abo new hing hingmo zaga wo somebody jodi se ong tongmai khe, he will be automatically demanded. Bung se automatically brouh ni thing yo keha demanded ong tongnai. So, this is the same. Mane, brouh rao naimo se, mane, kta se nai ou. Something new, what he can do, how he will do. Abo dei khe expectation tong. To ultimately chini khetre pho bo dei khe ong no. Chung je khemai msting wo le khe le, khe tong phuh le, obviously, chini khorang rao pho no, ba chini rchahmung rao pho no, pha ni baoh ye ongphi ya pho no, some person ba panda wo le favourite no ongpai ye tongjamo no hing chung khathoi ou, chini pho no fan tong. Bo se aste aste abo new age, new, mane, mai sanai, mane period, new period souhphai thanng khe, abo new generation bu aboro zaga wo phai ye, mane, involve ong thanngphai khe, automatically kenoi ká thanngnai aro wo. Kenoi ká thanng khe, obviously aro wo brouh ni thing yo, mane, choice phai nai. Khe who will be the, mane, matang? Nini baoh ye favourite tong. Khe automatically abo something je new khenai ha, a bung automatically demanded ong thanng ou. So this is how the, mane, nature is. Abo nature ni moti yo thanng tong se. Are ya ong khe, since then Lata Mangeshkar, till today also she will be, mane, bung pho keha Lata Mangeshkar pa thing ong tongma, kintu arpho brouh thing yo khnathao ya, khnathao tong pho no ekta fed up ongmo souhphai thanng ou. Bo dei khe se ong ou. Te tini yo je spo spo singer kaham, Anuradha song singer kaham, lobo mane tre ko mai sanai Sadhana Sargam song ek somoi brao ni period ong thanngphi ra ha. Kintu arpho brao pho no pai de, pai de, pai de, pai de thanngphi ha. Khe miya khe je last latest thoinaiha chini KK. Brao rao ek somoi yo ong thanngphi ha, 2006, hat aro ong thanngphi ha brao. Brao no pai thanngphi ha. Taoh wo tre singer kta, spole spopho, spole spopho ong thanngphi ha. To brao ni je skang wo je singer, bo suh ang taoh mung sasa paimo rao, brao ni khorang khnathao ya, ongba ya. Abo juk ni tate yo, brao public ni demand aste aste, bo dei khe se, mane, je kta introduce khe phainai, abo bini thing yo brouh rao expectation khe ou, akhe brouh rao mai sanai abo ni panda wo fan ong ou. Hing khe abo taoh wo tini yo je fan ong ya tongma brouh, tre koyek bochor pore yo khe bung automatically bung pho no old ong thanng nai. Hing khe tre keha brouh jokhon introduce ong phainai, bung he will be the favourite for the fans. Bo se nature se bo. Khe taoh chung no sakhnari ha, khe breza breza system, taoh chung no grang grang khe no sakhnari ha, khe chung buskang sung le ma kha bai chung thanngphi na. Abo khe nung gan taoh bo khe rchah saphaimo, ma gan le skang thaoh nung rchah saphi phai, khe mphuh wo bosi. Ang rchahmo khe 2006 wo rchah ou. Khe 2006 wo rchahmo, aro aini first gan khe Hojagiri no tui. Hojagiri, Hojagiri, nung no chung naisa ou. Jora soplung khe phai si di, maiba kuba bagrama. Hojagiri, Hojagiri, nung no chung naisa ou. Jora soplung khe phai si di, maiba kuba bagrama. Hojagiri, Hojagiri, nung no chung naisa ou, hingma gan. Bo se aini life wo first ang keha gan, rchah mchunaiha ba gan ni sahka wo interest mai yag naiha keha chrai hisabe yo ang rchah mi. Bo gan bai no ang aini life wo prothom opening debut khe ou ang. Khe nini nung gan rchahmo wo, mahinai bangma khe chung nung le nuh wo, are phi pho exact, asuh kau, asuh kau hing chung le siphi ya ba. Khe nung gan joto suh recorded, nung rchahmo wo tang suh so le kaha no? Ang pho exactly number le samai ya, arpho, jepho 100 ni rao le sasuh le tangha tangnoi rao, tangtham rao akhe cross khe mai pho tong ou. Khe abo ma to nung rchahmo ma le, nung emne nijer wo compose mo de, na keha ongnai compose ye rimo ma de? Ang khe maximum ang se compose khe ou. Ang compose khe ou, akhe 2008-9 wo khe tre keha aini pal Sorot. Bung bai chung ek loge yo samung rao tanglai ou khe, bo compose thing yo chung help khelai ou. Bini bung, bung khe phuh khe bo ang pho no khephi ou, ang khe phuh khe bung pho no khephi ou khe, pal hisabe wo khe ou. To abo bisi le bang ya, abo dei khe mo le, bisi khe bisi khe 15 khan, 20 khan rao akhe rao ongnai chung klau ni khelaimo rao. Khe tre le maximum gan se ang compose khemo se. Hoitoba lyrics rao le ang tre keha, mai sanai senior citizen rao thing yo ang kauthai rao, kautheh rao, kauma rao le ang, mane slauma rama rao le tong ou, are pho, sur banomo le maximum gan ang pho no hingmai mano. Khe taoh chung no sakhnari ha, mane maximum gan le bung nijer compose mo ong ha. Hing khe taoh chung buskang sunglaima thanngphi nai, chung sunglaima khe, nini fan rao betha khe taoh nung no naikol ye, nung no mkoih lau ye naisao tongmo ma khe, chini keha bung ba, tre gan ba. Emne le chung taoh nung samo dei khe je chahthao thao khe le malma tong si, arpho nini buskang wo tangha suh tangnoi suh ba tre phaiphi thao thao de, abo sisa. Ang gan totally le mai sanai berai ya. Program rao pho no ang majhe modhye khe tong. Arpho ang taoh wo platform khe, purbe khe, taoh bodei khe ye album khe ma romantic ba some documentary, bo ni platform wo ang aini first opening ang khebi ou. Bodei khe ma type bai. Bo se aini closing platform khe spiritual side, gospel ni platform wo ang hah ha. Gospel ni platform wo hahmo ni mote yo ang bisi le bang ya kho, arpho tangba, tangchi le kadai, but taoh sisa bang le pho tongnai. Abo gospel ni area wo hahsoingmo ni karon no aini gospel ni gan tre baihkhouh no ma taoh buskang maso keha aini recording tong ou. Abo actually keha juaing rao no tui ye ang gan soimo no, abo baihkhouh nai, abo joto pho no khna nai buskang wo. Obari khe mai sanai entertain khenaima jat no ong nai. Abo dei khe ma. To chung no sakhnari ha. Mhinai emne gan rchahmungma wo le totally khe khuikhaoh himlung ya. Arbi pho nusu change ong thanng ba. Jater emne young age khe ong tong phuh le ang jat jat khaoh bai ni jati ni khaoh dei ha khe ba le mamla tamla dei khe dei ha jang khaoh bai pho no rchah Bihar pho taoh khe, sisa bosi pho no ong thanng ha khe spiritual khaoh bai, besi khe ang rchah ni choung ou hing ye chung no sakhnari dei ha khe buskang bangba luh ya wo, bini keha gospel song pho no phainai are hing taoh wo chung no sakhnari mi ha na. Khe chung buskang sung le ma khaoh thanng phi sna. Taoh wo chung sung le ma le bo se, nung rchahmung dei yo chini joaing baja kaham rao khe talented, talent nang khe ong tongnai rao, bo rchahmung dei yo keha bung pho career dei ha khe ba le tre tre dei emne, part time dei khe pho rchah ni choungnaima jama no le nung keha suh, muha suh nini thing yo kaukti ri maima rao le tong tong ta. Nai di, bo khe keha bo dei se. Keha brouh no bsouh khari ye tibi nai ong khe, abo bsouh khama ni ba panda wo keha platform banamo nang. Jemon, Dance India Dance. Abo Dance India Dance wo phai ye performance khenai rao brao ma houh sini ching yo rungbi ya. Bo sar pho phrung mi khe, train khe mi khe, chung je Dance India Dance wo nuhmo abo ekdom miracle scene ba khe no akhe no nuh ou. Phrung pai khe akhe se nungphi thanng ou. Same, Indian Idol wo je rchahnai rao. Brao abo platform wo brao no train ong tong, ong thanng mi. Chini bai le, ba, pri bo le, bikhe maiphi nang mi. Chini ba le sob somoi se, bikhe maiphi nang mi hingma wo se chung nuhlaipai tong. Sani hingmo kauma khe, bo thaini bai khe sani hingmo kauma khe bo se. Nrao joto, mai sanai young generation ni joaing kaham, joaing krung, talented ongnai, interested ongnai brouh rao no ang ma sa ou. Chung platform se nang mi. Nini quality, nini potential rao le muha wo pho kom khe ongmo kroi. Quality 100% tong ou, potential 100% tong ou, kintu platforms and opportunity, bo jinis chini thing yo kroi. Omo bai ye taoh khe sani hingmo kau khe, kroi ong khe nung bri khe abo no sahka le kaphi nai ba, abo ma no nung bri khe maiphi nai. Abo khe nijer thing yo pho sisa try ma khe nai. Prothom wo nung khrah khe le ongmai ya ong nai. Brebra, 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 brebra. Abo je brebra bai no nung nije no khe la nai. Jemon, prothom wo le tre keha bai nung phai di, rchah phai ra di, hingmo no ong ra nai. Second time khe, mo le nuh de tong sto, ang nung no khautham ri nai. Nung aini thing yo rchah phai ra di, second khe ong ra nai. Abo dei khe ye brouh ni, abo je prothom wo khe brebra, kintu second time wo khe brebra ong thaih ya, third time wo khe abo kaham no ong thanng ha, fourth time wo khe tre specially, special no ong thanng. Abo dei khe ong nai nangmo bai ye nung nijer try ma khe nai. Aro tre keha mpha asuh, nangkhru mai nma ni, mai sanai asuh ma, ongmai ya. Nijer try khe di. Nijer try khe ye gbangma nung no abo no atkai songnaima nini problem abo face ong nai nung. Rangkhou poicha ni problem, somoi ni problem, biadi biaram ni problem. Abo dei khe ma gbangma no malai nai. Kintu arpho abo bai nung no mchem ri hui mi ong khe nung keha mai sanai abo line wo mku pola ha se ong nai. Mku pola ha. Kintu arpho brom bai lasing ye nung jodi se abo line no nung bsouh khari mchunaiha keha brouh ong mi khe abo rangkhou kroi mo bai pho nung no mchem mai ya. Somoi kroi ong tongmo zaga wo pho abo somoi pho nung no mchem mai ya. Tini yo sori hamya, khnai sori hamphi khe, abo sori hamya mo bai nung no abo je nung interest tongmo manoi no mchem mai ya. Amo bai ye interest hingma ni se greed tong ou. Bsa jora interest bung. Jodi interest tong mi khe, every barriers, mane je kuno bada se, mane, lai ye thanngmai ou. Omo bai ye chungba face ongba ongphi ya na. Rang kroi abo face ong nai, somoi kroi abo face ong nai, opportunity kroi abo face ong nai, platform kroi abo chung le face ong nai, gbangma se chung le face ong nai. Kintu arpho abo no chung overcome khe thanngma le ekmatro nini aini personal try. Ang ta mchu tong mi khe, tre keha ni thing pho nung basa man, nung khang phal man pho nung try khe di. Tre keha no kok tilat man pho try khe di. Abo le nini ekmatro career no establish khe thanng thing yo nung ma tham kau se. Abo dei khe ma gbangma man le nai, bo sar pho abo mano. Tre keha le askasa phai le nung no le nang pho nangkhruh phai ya, sa pho sakhruh phai ya. Abo je nini try khemo ni bthaima wo se nung opportunity pho khroh khe malai nang nai, nangkhruhnaiha mchunaiha bai pho khroh khe malai nang nai, hing khe studio khusa naisao tongnaiha bai pho khroh malai nang nai. Abo dei khe se nini ong thanng nai. To abo bono, bini ortho khe bo se je nung try khemo bsa ha ba gan ni proti yo nung hamo ma bsa greed tong, bsa percent tong, 5% de, 10% de, 20% de, 50% de, 70% de, 100% de. Nung bo bai pho nung no mchem ha, rang kroi bai pho mchem ha, somoi kroi bai pho mchem ha, bini te bai pho kroi mchem ha, busy mo bai pho mchem ha, bihih ta thanng di mo bai pho mchem ha, girlfriend ta thanng di, mar chá ye mo bai pho mchem ha. Abo dei khe pa environment bai nung no mchem tong khe nini je interest ongmo sini greed se kom hing choungmai ou. Jodi se interest ongmo jodi greed gbang ming khe, mark gbang ming khe, maha bai pho mchem mai ya. Nung emne apne ap se nung thanngsa mai nai. Ba khe nung emon ja pho no mai nai je, mai sanai India ni great great director rao, mai sanai singer rao bai pho nung malai thanngmai nai se. Jesuh kun, je thing kuna ni mung tong pho. Abo je chung try khemo, bkhang phalmaimo, akhe nung ni je try khemo ni je haba lamaimo, aboro se bisi ba tongphi ou. Taoh chung no kau khnathaoma rao, chini join bajama talent nang khe kha bahcha tongnai rao no kau khnathaoma rao chung no kchaih khnari ha. Khe chung tini ni program le bosuh no mthang choung sna, chung kau kumbol klauma rao, kau khnathaoma rao chung no sa khnari ha chini atan dei yo. Khe chung kau gbangma salai no phai ha. Aboro nang tini boro souhphai ri ye nang nai tongnai rao no thaoh khakchangmo ma sa ou, khe atan no pho khakchangmo sa ye bo program le bosuh no kathaoh